Joto press media phai manjak phainairokno pai phlaiya hambai tei sarik kaham yapharo. Tei tini no press media ni bisingtwi chwngno nai tongnai bono bai ani khulumung tei choba ni chibai yapharo. Chwng tini TISF ni bwkhaktwi chwng kaisa press meet khaina thang tongo. Bisoi wngkha chini TISF ni 2022 bisini kaisa action plan, se action plan twi chwng tini saklaina thang tongo. Chini puila saklaimung wngkha chini TISF ni bwkhaktwi. TISF joto college-o no freshers eba khe ba malaima panda khlaina thang tongo. Bwskangni 21 tarik October ni simi chengjaknai joto freshers panda. Sei freshers panda joto college-o khaijaknai, omo haiya je Government Degree College-o khaijago, Holy Cross College-o khaijago, omo haiya. Chwng joto college-o khainai, Polytechnic College wngthung, Holy Cross wngthung, ICFAI wngthung, protekta degree college, private college, polytechnic college, engineering college and medical college-o bo chwng chini TISF ni bwkhaktwi chwng freshers meet khlainai. And sate sate chini o freshers meet-o chwng kwbangma dal bidal chwng panda chwng narwknai. A panda-o bises khai chini sikla sikli and chini students je tongnairokni bisingo kaisa fashion show tongnai, Miss Freshers and Mister Freshers. Obo kaisa panda, o pandani bisingtwi songchajaknai. O contest-o je protiti college tei subdivision level-o je contest-o winner wngnai, borokno chwng final kaisa chini central level-ni freshers khlaijaknai. Final central level-ni freshers December-ni first week-ni bisingo chwng khlainai. A jorao borokno haino hai a jaga final kaisa contest khaimani bisingtwi borokno chwng award eba khe ba puruskar rijaknai, borom yapharjaknai. And tei kaisa chini tang bwtang tongo, obo wngkha Inter College Drugs, Anti Drugs Awareness Knockout Football Tournament. Chwng chini TISF ni bwkhaktwi dakti daktino Anti Drugs Inter College Football Tournament chwng songchana thang tongo. Chini o football je thwngmung bataimung bwskangni 25 tarik October ni simi chwng official je form fill up khaina tongmani o procedure chwng chengsai rinai. Boni bagwi joto college ni no o jaga participate khainai, je college thwngna muchungnai, je college participate khaina muchungnai. Borokni bagwi obo belai kheno khusini khobor, belai kheno tongthokjaknai kok. 25 tarik October ni simi borok chini oro chini official secretary je tongnairokni bisingtwi form collection khaimano. Sei form collection khaimani pore 25 tarik October ni yagulo form collection wngmani yagulo chwng 10 tarik November ni bisingono chwng chini TISF ni je Inter College Anti Drugs Awareness Knockout Football Tournament chwng chengsai rinai. And o football tournament ni sobse tongthokjaknai kok wngkha o football tournament ni je winner, je champions tongnai, borokno chwng chini TISF ni bwkhaktwi chwng certificate bo rwnai, and sate sate je winner tongnai, champion tongnai, borokno, borokni first prize money tongnai 75,000, and jara second runners tongnai, borokno chwng 50,000 chwng prize money chwng rinai, and third and fourth borokno chwng 25,000 khai chwng prize rinai, prize money rinai, ebong boni sate sate best player and best goalkeeper borokno bahaino chwng 20,000 khai borokno bahaino chwng sokat yapharnai. Kaje chwng koinai protek college, sudu degree college ya, medical college wngthung, engineering college wngthung, polytechnic college wngthung, and joto government degree college tongnai, borok to tongnai no, jotono no o chini TISF ni football anti drugs inter college football knockout tournament o participate khaina bagwi chwng kobongmung narwgo. And chini oro chini o football tournament bisoino twi kwrwngna bagwi chwng o jaga chini official notice chwng yakarkha, tini ni simi chwng obono yakarkha. O notice o chini oro khoroknwi chini office secretary tongo, borom gwnang Shantanu Jamatia tei Bilku Tripura, borokni contact number sohokare chini o notice o chwng rijak, borokno, borok bai jogajog khaina bagwi kaisa kobongmung narwgo. And tini o press media ni bisingtwi no ang haino hai saklaina muchugo, chini joto TISF ni central in charge, sub divisional ni joto convener, joint convener, college level ni college unit wngthung, oro ni je in charge, convener je tongnai, jotono no koboknai bwskangni 17 tarik October o Khumulwng IS office ni conference hall o chini central level ni kaisa kokchapmung panda songchajak kha. O kokchapmung panda o joto convener, joint convener tei in charge tongnai rokno phai manjak phaina bagwi kaisa kobongmung narwgo. Chini jora kokchapmung panda chengsai rinai 11ta, phung 11ta ni simi yagulo chini paithak 3ta ni bisingo chini o kokchapmung panda pairi rijaknai. And bisoi wngkha chini bwskangni je TISF ni freshers meet program tei football tournament no twi chwng kokchapmung je chini panda songchajak. Hambai. Tabuk no ni panda chengsai rinai chini 21 tarik October ni simi. All over the state. 21 tarik October ni simi protekta college no ekoi date o, ekoi time o, different different college no o freshers program khlai mano. Omo hai ya je tini o jaga o college o khlai tongo hinwi, tei kisa college o khlai maya omtiya. Joto college no 21 tarik October ni simi 3 tarik October, sorry, November ni bisingo o freshers program chwng complete ma khlainai. So aboni bagwi chwng koinai protekta je college, je college o chini tabuk committee kwrwi kho, borokno haino chwng koinai je college o committee kwrwi kho, a college ni representative je tongnai, hoitoba football match no twi phano participate khaina muchungnai, omo hai kebo jodi representative tongwi tongkhai, borok bwskangni 17 tarik o phungni 11ta o Khumulwngni IS office conference hall o chwng bai baksa phaiwi kokchapmung panda o phai manjak phai mano, chwng bai baksa phaiwi kwrwngwi mano. Hambai.